Jesunya panya kurunpa mukulya mulapa nganampa puḻkaṟa mukuringanyi. Palu nganaṉa kura puḻkatjara nyinanyi. Palu paluṟu panya nganampa kura wantir'iyantjikitja pitjangu nganampa ngalkilpa anga-ilura puṉu kaṯakutjarangka. Nyara palulanguṟu paluṟu nganaṉanya wankaṟunanyi, nganaṉa panya kuranguṟu piiwiyaringkula Jesunya ilunytjitja kuliṟa mulamularingkunyangka kutju. Ka Jesulu tjukurpa aṟa nyanga alatji nganaṉala tjakultjunu nganaṉa kuliṟa Godanya mukulya kulintjaku. Watingku katja kutjara kanyiningi, ka tjiṟirpi kutjupa katja maḻatjangku watjaṉu palumpa mamangka, "Mama, wanyuṉi mani panya uwa, panya nyuntu ilunyangka ngayukurinytjaku wangkangu. Kuwariṯuṉi uwa ngulaku kanyilwiyangku." Ka mamangku panya mulapaṯu tjaraṟa kutjaraṉu munu palunya tjara ma-ungu. Ka palulanguṟulta katja panya maḻatja mani winkitjara anu ngura kutjupakutu parari mulapa. Munu mani panya palula kutjupa kutjupa tjuṯa payamilaningi, mai, kuka, ulytja tjuṯa kuḻu, munu pukuḻpa nyinangi. Ka ngula mani panya paluṟu uwankara wiyaringu. Ka paluṟu mai wiya nyinangi paḻtjatjiratja. Ka kutjupangku ungkuwiyangku wantingi, panya ngura pala palula mai tjukutjuku kutju ngaringi ailuru puḻkangka. Ka wati panya paluṟu paḻtjatjiratjarira anu wati paama kanyilpaikutu waṟkaku tjapintjikitja, maikitja waṟkarinytjikitja. Ka wati paama kanyilpaingku wituṉu pikipiki tjuṯa kanyintjaku. Ka paluṟu pikipiki tjuṯangka tjituṟu-tjituṟu waṟkaringi munu paḻtjatjiratja mulararira nguwanpa ngalkuningi pikipiki tjuṯaku mai panya kurakura. Munu paluṟu tjiṉṯu kutjupa kulinu palumpa mamaku ngura, "Awari, ngayuku mamaku ngurangkayanku wiṟuṟa mulapa nyinanyi. Ka panya tjananya paluṟu mai puḻkangka kanyini wati waṟkaripai tjuṯa ngura panya palula. Ka nyangaṉa ngayulu ngura nyangangka paḻtjatjiratjarira nguwanpa ilunyi. Wanyu kaṉatju ara maḻaku mamalakutu, munuṉa wirkaṟa watjalku, 'Ngayuluṉa kuraringkula nyuntunya kuraṟa Godanya kuḻu kuraṉu. Kaṉi witula wati nyuntumpa waṟkarinytjaku, wati pala nyuntula waṟkaripai tjuṯa puṟunypa, katja wiya.'" Munu palulanguṟu paluṟu pakaṟa anu maḻaku ngura panya walytjakutu. Ka panya mamangku palunya nyangu paṯu nguwanpa pitjanyangka paḻtjatjiratja paku mulapa palumpa panya katja. Munu paluṟu nyakula puḻkaṟa pukuḻarira wirtjapakaṉu ngapari-ngapari iwarangka, mununku ampuṟa nyunytjuṉu. Ka katjangku watjaṉu, "Mama, ngayuluṉa nyuntula Mama Godala kuḻu tungunpungu, munuṉa palulanguṟu nyuntumpa katja wiyaringu. Wanyuṉi wati waṟkaripai tjuṯa puṟunypa waṟkangka tjura tjanala tjungu waṟkarinytjaku." Ka mamangku watjaṉu, "Wiya, nyuntu ngayuku katja." Munu paluṟu wati waṟkaripaingka watjaṉu, "Ankula mantara wiṟu mantjiṟa ngalya-katira tjarpatjura ngayuku katja, munu ringi kuḻu mantjiṟa maṟangka tjura, munu tjinangka kuḻu puuta tjura, munu kuka puluka yangupala kaṉpi puḻka pungkula kati. Kala mai kuka ngalkula puḻkaṟa pukuḻari, panya ngayuku katja kawankatinytjatjanu maḻaku pitjangu." Munuya uwankarangku pukuḻṯu tjunguringkula ngalkuningi. Kala tjukurpa aṟa nyanga palulanguṟu kulini, nganaṉa tjinguṟu kura palyantjatjanungku piiwiyaringkula Godalakutu maḻaku pitjaku. Ka paluṟu wati nyanga palumpa mama puṟunytju nganampa nyakula pukuḻarinyi munu kura nganampa wantir'iyaṉi.